ດຽວຄູວັນຈະພານ້ອງໆເນາະ ມາເບິ່ງກ່ຽວກັບບົດເສັງວິຊາຟີຊິກສາດຊັ້ນ ມ.4 ສົກ 2016-17 ຕໍ່ເດີທຸກຄົນ. ເຊິ່ງ EP ນີ້ເຮົາຈະຕໍ່ຂໍ້ 5 ໄປເລີຍເນາະທຸກຄົນ. ເຮົາມາເບິ່ງນຳກັນນະ. ຂໍ້ 5 ເພິ່ນວ່າຈັ່ງຊີ້ທຸກຄົນ. ເສັ້ນແຮງທົ່ງແມ່ເຫຼັກໂລກເນາະ ມີທິດແນວໃດ? ຂໍ້ ກ ໄກ່ ຈາກຂົ້ວໂລກໃຕ້ຫາຂົ້ວໂລກເໜືອເນາະ. ຂໍໄຂ່ ຈາກຂົ້ວໂລກເໜືອຫາຂົ້ວໂລກໃຕ້. ຂໍຄວາຍ ຈາກທິດຕາເວັນອອກຫາທິດຕາເວັນຕົກ. ງໍງົວ ຈາກທິດຕາເວັນຕົກຫາທິດຕາເວັນອອກ. ໂອເຄເນາະ. ກ່ອນຈະໄປຕອບຂໍ້ນີ້ນະທຸກຄົນ ວ່າແມ່ນຂໍ້ ກ ຫຼືວ່າຂໍ້ ຂ ຫຼືວ່າແມ່ນຂໍ້ໃດຫັ້ນເນາະ, ຄູວັນຈະຂໍເນາະ ແຕ້ມຮູບອະທິບາຍໃຫ້ນ້ອງໆແບບເຂົ້າໃຈປາກົດການມັນໜ້ອຍໜຶ່ງສາກ່ອນ. ແລະທີ່ສຳຄັນເດີທຸກຄົນເນາະ ເນື້ອໃນຂອງບົດຄຳຖາມຂໍ້ນີ້ ຫຼືວ່າໂຈດຂໍ້ນີ້ນະເດີ ມັນຈະຢູ່ໃນຕາມປຶ້ມຂອງເຮົາ ແມ່ນຢູ່ໃນບົດທີ 22 ຕາມປຶ້ມແບບຮຽນເດີທຸກຄົນ. ອັນນີ້ໃຫ້ນ້ອງໆຈື່ເນາະ. ມາ ບາດນີ້ຄູວັນຈະແຕ້ມເນາະ ເພື່ອອະທິບາຍປາກົດການມັນໜ້ອຍໜຶ່ງ ກໍຄືສົມມຸດຄູວັນແຕ້ມໜ່ວຍມົນໜ່ວຍໜຶ່ງເດີທຸກຄົນ. ອັນນີ້ເຮົາປຽບທຽບວ່າແມ່ນໜ່ວຍໂລກເນາະ. ຈັ່ງຊີ້ ທີນີ້ໜ່ວຍໂລກນີ້ນະທຸກຄົນ ມັນກໍຈະມີຂົ້ວໂລກເໜືອເນາະ ນະ ຂົ້ວໂລກເໜືອ ປະມານນີ້ນະທຸກຄົນ. ແລ້ວກໍທາງຮູບນີ້ເນາະ ເຮົາຈະໝາຍເປັນວ່າ ເຮີ້ຍ ຂົ້ວໂລກໃຕ້ ຈັ່ງຊີ້ເດີ. ອັນນີ້ຂົ້ວໂລກໃຕ້ ຈັ່ງຊີ້ທຸກຄົນ. ທີນີ້ບາດນີ້ນະທຸກຄົນ ເພິ່ນວ່າໂລກຂອງເຮົານີ້ນະ ມັນກໍຈະມີທົ່ງແມ່ເຫຼັກໂລກເນາະ. ສະນັ້ນເມື່ອມັນມີທົ່ງແມ່ເຫຼັກໂລກ ສະແດງວ່າໜ່ວຍໂລກຂອງເຮົານີ້ກໍປຽບທຽບກັບຫຍັງ? ປຽບທຽບກັບແມ່ເຫຼັກທ່ອນໜຶ່ງນັ້ນເອງເດີ. ຕົວຢ່າງວ່າຄູວັນຈະແຕ້ມທ່ອນແມ່ເຫຼັກຂຶ້ນມາຈັ່ງຊີ້ເດີທຸກຄົນ. ຈັ່ງຊີ້ເນາະ. ແນ່ນອນ ທ່ອນແມ່ເຫຼັກມັນກໍຈະມີສອງຂົ້ວເນາະທຸກຄົນ ສຳລັບແມ່ເຫຼັກເດີ. ອັນນີ້ເປັນຂົ້ວໃຕ້ເນາະ S ເນາະ ອັນນີ້ເປັນຂົ້ວເໜືອ N ປະມານນີ້ນະ. ທີນີ້ຄູວັນຈະຍ້າຍເນາະ ທ່ອນແມ່ເຫຼັກນີ້ເຂົ້າມາຢູ່ໃນໜ່ວຍໂລກຂອງເຮົາປະມານນີ້ທຸກຄົນ. ເພິ່ນຈະມີຮູບແບບນີ້ເນາະ. ທີນີ້ຖ້າໃນກໍລະນີທົ່ວໄປເດີທຸກຄົນ ແນ່ນອນເນາະ ທິດຂອງເສັ້ນຄວາມແຮງທົ່ງແມ່ເຫຼັກນະທຸກຄົນ ມັນຈະອອກຈາກຂົ້ວເໜືອຂອງແມ່ເຫຼັກນີ້ນະ ແລ້ວແລ່ນໄປເຂົ້າຂົ້ວໃຕ້ຂອງແມ່ເຫຼັກຕົວນີ້ນະ ປະມານນີ້ເດີ. ໂອເຄ ມາເບິ່ງນຳກັນເນາະ. ອັນນີ້ຄືການອອກຈາກຂົ້ວເໜືອແລ້ວມາເຂົ້າຂົ້ວໃຕ້ເນາະ ໂດຍທົ່ວໄປນະທຸກຄົນເນາະ. ແຕ່ວ່າເມື່ອມາທຽບໃສ່ກັບຂົ້ວໂລກຂອງເຮົາບາດນີ້ນະທຸກຄົນ ເຫັນບໍ່ເນາະ? ກາຍເປັນວ່າມັນຈະອອກຈາກຂົ້ວໂລກໃຕ້ແມ່ນບໍ່? ໄປເຂົ້າຂົ້ວໂລກເໜືອ ເຫັນບໍ່ທຸກຄົນ? ມັນຈະເປັນແນວນີ້ເນາະ. ສະນັ້ນເນາະ ສະນັ້ນທິດຂອງອັນເສັ້ນທົ່ງແມ່ເຫຼັກໂລກນີ້ນະເນາະ ມັນຈະອອກຈາກຂົ້ວໂລກໃຕ້ຫາຂົ້ວໂລກເໜືອເດີທຸກຄົນ. ຂໍ້ທີ່ຖືກຕ້ອງຄືຂໍ້ ກ ໄກ່ ນັ້ນເອງເດີ. ໂອເຄເນາະ. ໄດ້ຂີດອ້ອມເອົາໄວ້ທຸກຄົນ ປະມານນີ້ເນາະ. ເດເນາະ ສຳລັບຂໍ້ 5 ປະມານນີ້ເລີຍເນາະ. ບາດນີ້ເຮົາຈະມາເບິ່ງຂໍ້ 6 ຕໍ່ເດີທຸກຄົນ. ຄຳຖາມເພິ່ນວ່າ ທ່ອນແມ່ເຫຼັກຖືກຕັດອອກເປັນສອງທ່ອນ ຂໍ້ໃດລຸ່ມນີ້ຖືກຕ້ອງ? ຂໍ້ ກ ໄກ່ ສອງສົ້ນທີ່ຖືກຕັດແຍກຈາກກັນຈະຍູ້ກັນ. ຂໍໄຂ່ ສອງສົ້ນທີ່ຖືກຕັດແຍກຈາກກັນຈະດຶງດູດກັນ. ຂໍຄວາຍ ສະພາບແມ່ເຫຼັກທ່ອນໃດໜຶ່ງຈະສູນເສຍ. ງໍງົວເນາະ ສະພາບແມ່ເຫຼັກທັງສອງທ່ອນຈະສູນເສຍ. ອັນນີ້ເດີທຸກຄົນ ກ່ອນຄູວັນຈະຕອບຂໍ້ນີ້ເນາະ ກະຢ້ຳກ່ອນວ່າ ສຳລັບເນື້ອໃນບົດຮຽນຂອງຂໍ້ນີ້ເດີທຸກຄົນເດີ ທີ່ຈະມາຕອບຂໍ້ນີ້ກໍຄືຢູ່ໃນບົດທີ 22 ຕາມປຶ້ມແບບຮຽນຄືເກົ່າເດີ. ທີນີ້ບາດນີ້ທຸກຄົນ ຕົວນີ້ນະ ກ່ອນອື່ນເນາະ ຄູວັນຈະໄປແຕ້ມຮູບຂຶ້ນມາກ່ອນ. ສົມມຸດວ່າເຮົາມີແມ່ເຫຼັກທ່ອນໜຶ່ງເປັນແນວນີ້ເດີທຸກຄົນເດີ ໃຫ້ນ້ອງໆເບິ່ງເນາະ ປະມານນີ້ນະ. ອັນນີ້ເປັນແມ່ເຫຼັກທ່ອນໜຶ່ງ ຕົວຢ່າງນະ. ແນ່ນອນແມ່ເຫຼັກເນາະ ຄືຄູວັນເວົ້າທຸກຄົນ ມັນກໍຈະແຍກອອກເນາະ ມີສອງຂົ້ວ. ອັນນີ້ສົມມຸດວ່າຂົ້ວໃຕ້ນະ ແລ້ວກໍດ້ານນີ້ເປັນຂົ້ວເໜືອເນາະ. ທີນີ້ທຸກຄົນ ເຮີ້ຍ ຖ້າທ່ອນນີ້ນີ້ນະເນາະ ໝາຍຄວາມວ່າ ເອີຍ ຖ້າເຮົາຕັດເຄິ່ງມັນນີ້ອອກນະ ມັນຈະເປັນແນວໃດຄວາມໝາຍນະ? ກໍຄືວ່າຖ້າເຮົາແຍກອອກເປັນສອງທ່ອນປະມານນີ້ເນາະ ຄວນຈະເອົາປະມານນີ້ນະທຸກຄົນເດີ. ໂອເຄ ແຍກອອກມາເປັນແນວນີ້ເນາະ. ໂອເຄນະ ຖ້າຫາກວ່າແມ່ເຫຼັກນີ້ນະທຸກຄົນນະ ມັນເນາະ ຖືກແຍກອອກມາປຶບເນາະ ທ່ອນນີ້ນະທຸກຄົນເນາະ ທ່ອນນີ້ມັນກໍຈະແບ່ງຂົ້ວອອກ ມີຂົ້ວເໜືອ ຂົ້ວໃຕ້ເນາະ. ທ່ອນນີ້ຄືກັນ ມັນກໍຈະແບ່ງຂົ້ວອອກ ມີຂົ້ວເໜືອ ຂົ້ວໃຕ້ເດີ. ຕົວຢ່າງ ອັນນີ້ກໍຈະແບ່ງອອກເນາະ ເປັນ ອັນນີ້ຂົ້ວໃຕ້ເນາະ ອັນນີ້ຂົ້ວເໜືອເນາະ. ອັນນີ້ກໍຈະຖືກແບ່ງອອກເດີທຸກຄົນເດີ ອັນນີ້ຂົ້ວໃຕ້ເນາະ ອັນນີ້ຂົ້ວເໜືອ. ສະຫຼຸບຄືເນາະທຸກຄົນ ສະຫຼຸບຄືຈຸດທີ່ມັນແຕກອອກຈາກກັນຫັ້ນນະເນາະ ຫຼືວ່າຈຸດທີ່ເຮົາແບ່ງອອກຈາກກັນຫັ້ນນະ ມັນຈະເປັນຂົ້ວກົງກັນຂ້າມກັນສະເໝີເດີທຸກຄົນ. ເມື່ອເປັນຂົ້ວກົງກັນຂ້າມກັນແລ້ວ ບາດນີ້ນະ ເພິ່ນຈະມີຄຸນລັກສະນະຂອງຂົ້ວແມ່ເຫຼັກນີ້ເນາະທຸກຄົນ ວ່າ ເຮີ້ຍ ຖ້າຂົ້ວຫຍັງ ຖ້າຂົ້ວຄືກັນເນາະ S ກັບ S ຫຼືວ່າ N ກັບ N ນີ້ນະເດີທຸກຄົນເດີ ຫຼືວ່າ N ກັບ N ນີ້ນະ ມັນຈະຍູ້ກັນເນາະ ເວົ້າງ່າຍໆເດີທຸກຄົນເດີ. ພວກນີ້ນະ ມັນຈະຍູ້ກັນເນາະ ແຕ່ຖ້າຕ່າງກັນເນາະ ຂໍໂທດເນາະ ຖ້າຫາກວ່າຂົ້ວຕ່າງກັນຄື S ກັບ N ເນາະ ຫຼືວ່າຫຍັງ N ກັບ S ເນາະ ທຸກຄົນ N ກັບ S ນີ້ນະ ມັນຈະດຶງດູດກັນເນາະ. ສະຫຼຸບຄືບ່ອນນີ້ເຫັນບໍ່ ມັນຈະເປັນຂົ້ວຕ່າງກັນເນາະ ຖ້າຂົ້ວຕ່າງກັນປຶບ ມັນກໍຈະດຶງດູດກັນນັ້ນເອງເນາະທຸກຄົນ. ສະນັ້ນຂໍ້ທີ່ຖືກຕ້ອງແມ່ນຂໍ້ໃດທຸກຄົນ? ກໍຄືຂໍ້ ຂ ໄຂ່ເດີ ປະມານນີ້ເລີຍເນາະ. ຈົບໄປເນາະ ສຳລັບຂໍ້ 6 ເນາະ. ມາ ບັດນີ້ມາເບິ່ງຂໍ້ 7 ຕໍ່ນະທຸກຄົນເນາະ. ຂໍ້ 7 ນີ້ເດີທຸກຄົນເດີ ອັນນີ້ມັນຈະກ່ຽວຂ້ອງກັບພວກໄຟຟ້າສະຫຼັບເນາະ. ເນື້ອໃນບົດຮຽນຂອງບົດໂຈດຂໍ້ນີ້ຈະຢູ່ໃນບົດທີ 29 ຕາມປຶ້ມແບບຮຽນເດີທຸກຄົນເດີ. ມາເບິ່ງບັດນີ້ນະ ເພິ່ນວ່າສົມຜົນຂອງຜົນລົບເນາະ ລະດັບໄຟຟ້າກະແສສະຫຼັບແມ່ນເນາະ. ອັນນີ້ແມ່ນສົມຜົນທີ່ຜົນລົບທີ່ມັນປ່ຽນແປງຕາມເວລາເດີທຸກຄົນ. ເພິ່ນວ່າ U ນ້ອຍນີ້ເນາະ ເທົ່າກັບ 110 ຮາກຂັ້ນ 2 ຂອງ 2 ຊິນເນາະ 314 T ເນາະ ຄິດໄລ່ເປັນໂວນເນາະ. ຂໍ້ໃດແມ່ນຜົນລົບລະດັບໄຟຟ້າມີຜົນເນາະທຸກຄົນ. ຂໍ້ໃດເພິ່ນວ່າເນາະ ລະຫວ່າງຂໍ້ ກ ຫາຂໍ້ ງ ນີ້ແມ່ນຂໍ້ໃດເນາະ. ທີນີ້ທຸກຄົນເນາະ ອັນນີ້ນະ ດຽວເຮົາກໍຂຽນວ່າ ເຮີ້ຍ ສິ່ງທີ່ເຮົາຮູ້ມີຫຍັງແດ່ນະທຸກຄົນ. ຮູ້ຫຍັງແດ່? ເພິ່ນໃຫ້ມາກໍມີແຕ່ຫຍັງ? ມີແຕ່ສົມຜົນຂອງ U ເນາະ ຫຼືວ່າຜົນລົບທີ່ປ່ຽນແປງຕາມເວລານັ້ນເອງເນາະ. 110 ຮາກຂັ້ນ 2 ຂອງ 2 ເນາະ. ຊິນຫຍັງທຸກຄົນ? ຊິນຂອງ 300 ເນາະ. 314 T ນະ ແລ້ວກໍຄິດໄລ່ເປັນໂວນເນາະ. ຄິດໄລ່ເປັນໂວນນະ ປະມານນີ້. ແລ້ວກໍໂຕທີ່ເພິ່ນໃຫ້ຊອກຫາເນາະທຸກຄົນ ແມ່ນຜົນລົບລະດັບໄຟຟ້າມີຜົນເນາະ. ຜົນລົບລະດັບໄຟຟ້າມີຜົນນີ້ຈະສັນຍະລັກດ້ວຍ U ໃຫຍ່ເດີທຸກຄົນເດີ. ປະມານນີ້ເນາະ. ແລ້ວທີນີ້ທຸກຄົນ ເພິ່ນຈະມີສູດຕົວໜຶ່ງເນາະ ການຊອກຫາຜົນລົບລະດັບໄຟຟ້າມີຜົນ U ໃຫຍ່ນະ ເພິ່ນຈະມີສູດວ່າຈັ່ງຊີ້ເນາະ. ດຽວຄູວັນຈະຂຽນວ່າຊອກຫາກ່ອນນະທຸກຄົນ. ຊອກຫາ U ໃຫຍ່ນີ້ເທົ່າໃດເນາະ. ເພິ່ນຈະມີສູດວ່າຈາກສູດເນາະ ຈາກສູດ U ມີຜົນເນາະທຸກຄົນເນາະ ເທົ່າກັບ U ສູງສຸດເນາະທຸກຄົນ ຄື Um ເນາະ ຫານໃຫ້ກັບຮາກຂັ້ນ 2 ຂອງ 2 ເນາະ. ສະແດງວ່າເຮົາຕ້ອງໄປຊອກ Um ນີ້ມາເດີທຸກຄົນ. ການຊອກ Um ນີ້ງ່າຍໆເນາະທຸກຄົນ. ຖ້າເພິ່ນໃຫ້ຫຍັງ? ຖ້າເພິ່ນໃຫ້ສົມຜົນມັນມາແບບນີ້ເນາະ ງ່າຍເລີຍເນາະທຸກຄົນເນາະ. ເຮົາຈະເອົາສົມຜົນໂຕທີ່ເພິ່ນໃຫ້ມານີ້ນະ ໄປທຽບກັບສົມຜົນລວມຂອງຜົນລົບລະດັບໄຟຟ້າປ່ຽນແປງຕາມເວລານີ້ອີກບາດໜຶ່ງເນາະທຸກຄົນເນາະ. ເຊິ່ງຄູວັນຈະມາຂຽນໃສ່ຮູບນີ້ເລີຍເດີທຸກຄົນເດີ. ເພາະວ່າຄູວັນຈະບໍ່ຂຽນລະອຽດເນາະ ອັນນີ້ເຮົາຕ້ອງການແຕ່ຄຳຕອບມັນຊື່ໆນະ. ສົມຜົນຂອງຜົນລົບລະດັບໄຟຟ້າປ່ຽນແປງຕາມເວລາ ສົມຜົນລວມຈະເປັນ U ນ້ອຍນະທຸກຄົນເນາະ ເທົ່າກັບ Um ນີ້ Um ເນາະ ເປັນຊິນເນາະ ຊິນຂອງໂອເມກາ T ເດີທຸກຄົນ. ຄິດໄລ່ເປັນຫຍັງ? ຄິດໄລ່ເປັນໂວນເນາະ. ປະມານນີ້ເນາະ. ທີນີ້ການທຽບນີ້ນະທຸກຄົນເນາະ ເຮົາຢາກໄດ້ Um ແມ່ນບໍ່? ເຮົາຢາກໄດ້ Um ເບິ່ງນະທຸກຄົນເນາະ ໃຫ້ທຽບຕຳແໜ່ງຕໍ່ຕຳແໜ່ງເນາະ ເຫັນບໍ່? Um ຢູ່ນີ້ແມ່ນບໍ່? ທຽບໃສ່ສົມຜົນເທິງກໍແມ່ນຕຳແໜ່ງນີ້ ເຫັນບໍ່? ສະແດງວ່າ Um ຂອງເຮົາເທົ່າຫຍັງທຸກຄົນ? ສະແດງວ່າ ເຮີ້ຍ ໄອ້ Um ຂອງເຮົານີ້ມັນເທົ່າຫຍັງ? Um ນະ ເທົ່າກັບ 10 ເນາະ ຂໍໂທດເນາະ 110 ຮາກຂັ້ນ 2 ຂອງ 2 ໂວນ ເຫັນບໍ່? ອອກມາຮຽບຮ້ອຍເນາະ. ເຊິ່ງໃນລັກສະນະນີ້ນະທຸກຄົນ ບໍ່ສະເພາະແຕ່ເປັນທຽບກັບ Um ເດີ ເຮົາສາມາດທຽບກັບໂອເມກາໄດ້ຄືກັນ ເຫັນບໍ່? ໂອເມກາສົມຜົນລວມຢູ່ນີ້ ເຫັນບໍ່? ທຽບໃສ່ອັນສົມຜົນຕົວເທິງກໍແມ່ນ 314 ນີ້ເນາະ ຕຳແໜ່ງຕໍ່ຕຳແໜ່ງເນາະ. ແຕ່ຂໍ້ນີ້ເພິ່ນຕ້ອງການແຕ່ Um ກໍເອົາປະມານນີ້ທຸກຄົນເນາະ. ສະນັ້ນເນາະ ຕົວນີ້ຖ້າເຮົາແທນເຂົ້າໄປເລີຍ ເຮົາຮູ້ວ່າ Um ແມ່ນ 110 ເນາະ ຮາກຂັ້ນ 2 ຂອງ 2 ເນາະ ເອົາມາສ່ວນກັບຮາກຂັ້ນ 2 ຂອງ 2 ແນ່ນອນທຸກຄົນ ຮາກຂັ້ນ 2 ຂອງ 2 ເນາະ ຕົວເທິງຕົວລຸ່ມຂັດກັນໄປໄດ້ເນາະ ເຫຼືອແຕ່ 110 ໂວນນັ້ນເອງເດີ. ຕົວນີ້ຈະອອກຢູ່ 110 ໂວນເນາະ 110 ໂວນ ປະມານນີ້ເລີຍນະທຸກຄົນ. ງ່າຍໆເນາະ ຂໍ້ນີ້ບໍ່ໄດ້ຍາກເນາະ. ເຮົາມາເບິ່ງດູ ແມ່ນໂຕໃດ ແມ່ນຂໍ້ໃດທຸກຄົນ? ແມ່ນຂໍ້ ກ ໄກ່ ອີກແລ້ວເນາະ ຂໍ້ທີ່ຖືກຕ້ອງມັນນະ ເດ້ ປະມານນີ້ເນາະ. ຕໍ່ມາບັດນີ້ທຸກຄົນ ເຮົາມາເບິ່ງເນາະ ຂໍ້ທີ 8 ນະ ຂໍ້ທີ 8 ນະ ຂໍ້ທີ 8 ຂອງເຮົານີ້ ມໍເຕີກະແສໄຟຟ້າສະຫຼັບເນາະ ປ່ຽນພະລັງງານໄຟຟ້າເປັນພະລັງງານຫຍັງເດີທຸກຄົນ? ຄຳວ່າມໍເຕີເດີ ໃຫ້ທຸກຄົນເຂົ້າໃຈງ່າຍໆກ່ອນເນາະ ພວກມໍເຕີນີ້ນະ ເປັນພວກພັດລົມຕ່າງໆ ຫຼືວ່າເປັນພວກຈັກປັ່ນໝາກໄມ້ ເຄື່ອງປັ່ນໝາກໄມ້ຫັ້ນນະທຸກຄົນ ແມ້ກະທັ່ງອັນພວກຕູ້ຊັກຜ້າອັນນັ້ນເນາະ ເພິ່ນຈະກ່ຽວຂ້ອງກັບຄຳວ່າມໍເຕີ ໂຕທີ່ມີການໝູນນັ້ນແຫຼະເນາະ ເວົ້າງ່າຍໆກໍຄືພັດລົມຫັ້ນແຫຼະ ເຮົາເບິ່ງງ່າຍສຸດນະເດີທຸກຄົນເດີ. ຂໍ້ ກ ໄກ່ເນາະ ເພິ່ນວ່າພະລັງງານນິວເຄລຍເນາະ ຂ ໄຂ່ ພະລັງງານກົນຈັກເນາະ ຄ ຄວາຍແມ່ນພະລັງງານຄວາມຮ້ອນ ງ ງົວແມ່ນພະລັງງານແສງສະຫວ່າງ. ອັນນີ້ໃຫ້ເຂົ້າໃຈງ່າຍໆເດີທຸກຄົນເດີ ພະລັງງານກ່ຽວກັບວ່າມໍເຕີນີ້ນະເນາະ ມັນຈະມີການໝູນເດີທຸກຄົນເດີ ຖ້າມີການໝູນເພິ່ນຈະເອີ້ນວ່າ ເປັນພະລັງງານກົນຈັກນັ້ນເອງນະທຸກຄົນ. ສະນັ້ນເນາະ ໝາຍຄວາມວ່າແມ່ນມໍເຕີກະແສໄຟຟ້າສະຫຼັບນີ້ນະເນາະ ປ່ຽນພະລັງງານໄຟຟ້າໄປເປັນພະລັງງານກົນຈັກເນາະ. ຄຳຕອບທີ່ຖືກຕ້ອງກໍຄືຂໍ້ ຂ ໄຂ່ ອັນນີ້ໃຫ້ນ້ອງຈື່ເລີຍເນາະ. ແຕ່ຖ້າກ່ຽວກັບການໝູນ ມັນກ່ຽວຂ້ອງກັບພະລັງງານກົນຈັກເນາະທຸກຄົນ ງ່າຍໆຈັ່ງຊັ້ນເລີຍເນາະ. ບາດນີ້ມາເບິ່ງຂໍ້ 9 ນະທຸກຄົນເດີ ມາເບິ່ງຂໍ້ 9 ກັນເນາະ. ຂໍ້ທີ 9 ເດີທຸກຄົນເດີ ຂໍ້ທີ 9 ເນື້ອໃນບົດຮຽນມັນແມ່ນຈະຢູ່ບົດທີ 35 ຕາມປຶ້ມແບບຮຽນໂຕນີ້ນະເນາະ. ຂໍ້ 9 ເພິ່ນວ່າຈັ່ງຊີ້ ຂໍ້ໃດແມ່ນໄລຍະສຸມຂອງເລນສຸມແສງ? ນ້ອງໆຕ້ອງເຂົ້າໃຈກ່ອນເດີທຸກຄົນເດີ ຄຳວ່າເລນຊຸມແສງນີ້ນະເນາະ ເລນຊຸມແສງນີ້ແມ່ນ ຫຼືເຮົາເອີ້ນຢ່າງໜຶ່ງວ່າເລນຊວດເນາະ ອັນນີ້ນະ ເລນຊວດນັ້ນເອງນະທຸກຄົນ ທຸກຄົນຕ້ອງເຂົ້າໃຈເນາະ. ເລນຊວດຍັງບໍ່ພໍ ຍັງມີອີກຄຳເວົ້າໜຶ່ງວ່າແກ້ວຕາເສືອຊຸມແສງເນາະ. ນະ ຖ້າໄດ້ຍິນຄຳເວົ້າແບບນີ້ແມ່ນອັນດຽວກັນເນາະ ແກ້ວຕາເສືອຊຸມແສງນະ ແກ້ວຕາເສືອຊຸມແສງ ແກ້ວຕາເສືອຊຸມແສງເນາະ ແມ່ນອັນດຽວກັນເດີທຸກຄົນເດີເນາະ ຈະໄດ້ຍິນຄຳວ່າເລນຊຸມແສງ ເລນຊວດ ຫຼືວ່າແກ້ວຕາເສືອຊຸມແສງ ແມ່ນເລນຊວດນັ້ນແຫຼະເນາະ ເວົ້າງ່າຍໆເດີ. ທີນີ້ທຸກຄົນ ເພິ່ນຈະມີຄຳອະທິບາຍເນາະ ຢູ່ໃນບົດທີ 35 ຂອງປຶ້ມເຮົາແລ້ວ ເພິ່ນຈະເວົ້າຈັ່ງຊີ້ທຸກຄົນ ສຳລັບເລນຊວດນີ້ນະ ເພິ່ນຈະມີ F ຂອງມັນເນາະ ໄລຍະຊຸມນີ້ນະເນາະ ເພິ່ນຈະເປັນຄ່າບວກເນາະ ເພິ່ນຈະຕິດຄ່າບວກນະທຸກຄົນເນາະ ໝາຍຄວາມວ່າ ຄ່າຂອງມັນອອກມາແລ້ວເທົ່າໃດກໍຢ່າ ມັນຈະເປັນຄ່າບວກເນາະ ປະມານນີ້ເນາະທຸກຄົນ. ແຕ່ຖ້າຫາກວ່າເປັນເລນລົບ ຄ່າຂອງມັນອອກມາເທົ່າໃດກໍຢ່າ ມັນຕ້ອງຕິດຄ່າລົບ ຕົວຢ່າງ ເຮີ້ຍ ມັນອອກ 10 ກໍຈະເປັນລົບ 10 ປະມານນີ້ນະທຸກຄົນ. ສະຫຼຸບເນາະທຸກຄົນເນາະ ສຳລັບເລນຊວດນະເນາະ ຄຳວ່າ F ຂອງມັນ ຫຼືວ່າໄລຍະຊຸມຕິດຄ່າບວກນະ ສະແດງວ່າຫຍັງ? ສະແດງວ່າ F ຂອງມັນຕ້ອງໃຫຍ່ກວ່າສູນເນາະທຸກຄົນ. ແຕ່ຖ້າຫາກວ່າເປັນເລນລົບ ມັນຈະຕ້ອງນ້ອຍກວ່າສູນເນາະ. ສະນັ້ນ ໃຫຍ່ກວ່າສູນແມ່ນຂໍ້ໃດຊັ້ນນະ? F ໃຫຍ່ກວ່າສູນ ແມ່ນຂໍ້ນີ້ນະທຸກຄົນ ຂໍ້ ງ ງົວນັ້ນເອງ. ອັນນີ້ໃຫ້ນ້ອງໆຈື່ເນາະ ປະມານນີ້ນະ. ຕໍ່ມາເນາະ ຂໍ້ 10 ທຸກຄົນ ຂໍ້ 10 ເດີ ມາເບິ່ງເນາະ ຂໍ້ 10 ນີ້ເນາະ ເພິ່ນວ່າ ເພື່ອຢາກໃຫ້ຄົນສາຍຕາຍາວສາມາດເບິ່ງເຫັນໄດ້ຊັດເຈນຄືກັບຕາຄົນປົກກະຕິ ຄວນໃຊ້ແວ່ນທີ່ເຮັດດ້ວຍອຸປະກອນແສງໃດ? ອັນນີ້ໃຫ້ນ້ອງເຂົ້າໃຈກ່ອນ ສຳລັບເນື້ອໃນເນາະ ຂອງຂໍ້ນີ້ນະທຸກຄົນນະ ກ່ຽວກັບຄົນສາຍຕາສັ້ນສາຍຕາຍາວນີ້ ຢູ່ ມ4 ເຮົາປະມານບົດທີ 36 ຫຼືວ່າ 37 ນີ້ແຫຼະເດີ ຖ້າຄູວັນຈື່ບໍ່ຜິດນະ. ນ້ອງໆຕ້ອງເຂົ້າໃຈກ່ອນເນາະທຸກຄົນວ່າ ສຳລັບແວ່ນຕາຂອງເຮົາເດີ ສຳລັບແວ່ນຕາຂອງເຮົາຄື ມັນຈະເຮັດດ້ວຍເລນເດີທຸກຄົນເດີ ມັນຈະເຮັດດ້ວຍເລນ. ສະນັ້ນ ໃຫ້ນ້ອງໆມາເລືອກຢູ່ໃນຄຳຕອບນີ້ເລີຍວ່າ ຂໍ້ໃດບໍ່ແມ່ນເລນ ຕັດໄປໄດ້ເລີຍເນາະ. ສະນັ້ນ ເຮົາມາເບິ່ງຂໍ້ ຄ ແວ່ນພຽງ ແມ່ນບໍ່? ຂໍ້ ງ ແມ່ນແວ່ນກົ່ງ ສະນັ້ນ ໂຕນີ້ຕັດໄປໄດ້ເລີຍ ພວກນີ້ນະ ນະ ຕັດໄປໄດ້ເລີຍເດີທຸກຄົນ. ນີ້ ຍັງມີແຕ່ໂຕຫຍັງບາດນີ້? ຂໍ້ ກ ໄກ່ ກັບ ຂໍ້ ຂ ໄຂ່ ກໍຄືວ່າ ກ ໄກ່ ແມ່ນເລນຊຸມແສງ ຂ ໄຂ່ ແມ່ນເລນຫວ່າແສງເນາະ. ເຮົາມາເບິ່ງກັນ ບາດນີ້ທຸກຄົນ ຄົນສາຍຕາຍາວ ນ້ອງໆຕ້ອງເຂົ້າໃຈຄຳວ່າຄົນສາຍຕາຍາວເດີ. ຄົນສາຍຕາຍາວນີ້ນະເນາະ ແມ່ນຄົນທີ່ເບິ່ງເຫັນແລ້ວຢູ່ໄກພຸ້ນນະທຸກຄົນເນາະ ຢູ່ໄກໆພຸ້ນນະ ແລ້ວເຫັນຊັດເຈນ ແຕ່ເບິ່ງຢູ່ມໍ່ໆ ຫຼືວ່າໃກ້ໆນີ້ນະ ບໍ່ຊັດເຈນນະ. ແຕ່ຖ້າຄົນສາຍຕາສັ້ນ ພັດເບິ່ງຢູ່ມໍ່ໆ ໃກ້ໆນີ້ຊັດເຈນ ແຕ່ເບິ່ງອອກໄປໄກໆ ພັດບໍ່ຊັດເຈນເນາະ. ແຕ່ໃນກໍລະນີຂອງເຮົານີ້ ແມ່ນຄົນທີ່ເປັນສາຍຕາຍາວ ຫຼືວ່າຄົນທີ່ເບິ່ງຢູ່ໄກໆພຸ້ນນະ ລະຊັດເຈນເນາະ ເບິ່ງຢູ່ໃກ້ບໍ່ຊັດເຈນ. ທີນີ້ເຮົາຈະໃຊ້ອຸປະກອນແສງຊະນິດໃດທຸກຄົນ? ເວົ້າງ່າຍກໍຄືໃຫ້ເລືອກເລີຍລະຫວ່າງເລນຊຸມແສງ ຫຼືວ່າເລນຊວດນີ້ ກັບເລນຫວ່າແສງ ຫຼືວ່າເລນລົບນະທຸກຄົນເດີ. ເຮົາຕ້ອງເລືອກເລນຊຸມແສງເດີທຸກຄົນເນາະ ນະ ເຮົາຕ້ອງເລືອກເລນຊຸມແສງນະ. ຂໍ້ ກ ໄກ່ ເປັນຫຍັງຈຶ່ງເວົ້າແນວນັ້ນ? ຄຳວ່າເລນຊຸມແສງ ມັນກໍຄືເລນຊູມເດ້ທຸກຄົນ ເລນຊຸມແສງມັນຄືເລນຊູມເນາະ ວັດຖຸຢູ່ໄກໆ ມັນຄືວ່າເຮັດໃຫ້ເຫັນຢູ່ໃກ້ໆ ປະມານນີ້ນະທຸກຄົນເນາະ. ເຮົາຕ້ອງເປັນຈັ່ງຊັ້ນ ໃນເມື່ອສາຍຕາເຮົາມັນຍາວ ມັນເຫັນຢູ່ໄກຢູ່ແລ້ວເດ້ ເຮົາຕ້ອງເລືອກເອົາເລນມາໃຊ້ ກໍຄືເລນທີ່ສາຍຕາເຮົາຍັງບໍ່ມີເນາະ ກໍຄືເລນຊຸມແສງ ຫຼືວ່າເລນຊູມນັ້ນເອງ ເພື່ອເຮັດໃຫ້ເຫັນຢູ່ໃກ້ໆຕື່ມເດ້ທຸກຄົນ. ຖ້າໃສ່ເລນຕົວນີ້ເຂົ້າໄປປຶບເນາະ ຕາຂອງຄົນທີ່ເປັນສາຍຕາຍາວກໍຈະເປັນຄືກັບຕາຄົນປົກກະຕິນະ. ອັນນີ້ໃຫ້ນ້ອງໆເຂົ້າໃຈປະມານນີ້ເນາະ. ໂອເຄທຸກຄົນ ຕໍ່ມາເນາະ ຂໍ້ 11 ບາດນີ້ນະ ຂໍ້ 11 ນະທຸກຄົນ. ຂໍ້ 11 ນີ້ເນາະ ອັນນີ້ເພິ່ນວ່າສູດຂອງ E ເທົ່າກັບ EK ເນາະ ບວກ EP ແມ່ນສູດຄິດໄລ່ປະລິມານຟີຊິກໃດເນາະ. ໂອເຄ ອັນນີ້ຄູວັນຂໍຢ້ຳກ່ອນນະທຸກຄົນເດີ. ສຳລັບຂໍ້ 11 ກັບຂໍ້ 12 ນີ້ ຄູວັນຈະເວົ້າລວມໜ້ອຍໜຶ່ງເນາະ. ອັນນີ້ນະທຸກຄົນ ມັນກ່ຽວຂ້ອງກັບພະລັງງານເນາະ. ທີ່ຈິງແລ້ວເນື້ອໃນຂອງໂຕນີ້ເນາະ ມັນຢູ່ໃນ ມ3 ປະມານບົດທີ 17 18 ຂອງ ມ3 ເດີທຸກຄົນ. ແຕ່ວ່າໃນຊ່ວງຫຼັງໆນີ້ກໍບໍ່ຄ່ອຍອອກແລ້ວເນາະ ແຕ່ວ່າໃນຊ່ວງປີ 2016 17 ເພິ່ນຍັງອອກຢູ່. ແຕ່ວ່າອັນນີ້ຄູວັນກໍຈະເອົາມາອະທິບາຍໃຫ້ນ້ອງໆໄວ້ເລີຍເດີ. ໂອເຄ ດຽວເຮົາມາແຍກກ່ອນເນາະທຸກຄົນເດີ. ເຮົາມາແຍກກ່ອນໂຕນີ້ນະທຸກຄົນນະ. ຄຳວ່າ EK ນີ້ນະ ໃຫ້ນ້ອງເຂົ້າໃຈເນາະ EK ນີ້ຄືພະລັງງານເດີນເຄື່ອນເນາະ ພະລັງງານເດີນເຄື່ອນ ພະລັງງານເດີນເຄື່ອນເນາະ. ແລ້ວກໍ EP ນີ້ນະທຸກຄົນ EP ນີ້ເພິ່ນເອີ້ນວ່າພະລັງງານທ່າຕັ້ງເນາະ ພະລັງງານທ່າຕັ້ງ ພະລັງງານທ່າຕັ້ງ. ໂອເຄ ປະມານນີ້ທຸກຄົນເດີ ໃຫ້ນ້ອງໆຈື່ເດີ. ໃນພາກການເຄື່ອນທີ່ ເພິ່ນຈະສຶກສາພະລັງງານສອງປະເພດ ຄືພະລັງງານເດີນເຄື່ອນເນາະ EK ນີ້ ຫຼືວ່າພະລັງງານທ່າຕັ້ງ EP ນີ້ເດີທຸກຄົນເດີ. ແຕ່ຖ້າຫາກວ່າເອົາສອງພະລັງງານນີ້ມາບວກເຂົ້າກັນເມື່ອໃດເນາະ ເພິ່ນເອີ້ນວ່າພະລັງງານກົນຈັກເດີທຸກຄົນ ເພິ່ນເອີ້ນວ່າພະລັງງານກົນຈັກເນາະ. ສະນັ້ນເຮົາມາເບິ່ງເລີຍເນາະວ່າ ເຮີ້ຍ ຂໍ້ໃດເປັນພະລັງງານກົນຈັກ ຄືຂໍ້ ຄ ຄວາຍ ນີ້ນັ້ນເອງ ໃຫ້ນ້ອງເຂົ້າໃຈງ່າຍໆເນາະ. ໂອເຄເນາະ ຕໍ່ໄປເຮົາຈະມາເບິ່ງຂໍ້ທີ 12 ເດີທຸກຄົນເດີເນາະ. ສຳລັບຂໍ້ທີ 12 ນີ້ນະທຸກຄົນ ເພິ່ນວ່າຈັ່ງຊີ້ເນາະ ວັດຖຸໜຶ່ງມີມວນສານ 5 ກິໂລກຣາມ ຕົກຕາມລວງຕັ້ງຈາກລະດັບສູງ 20 ແມັດເນາະ ທຽບໃສ່ໜ້າດິນ. ໃນຂະນະທີ່ວັດຖຸຕົກໄດ້ 5 ແມັດເນາະ ຈະມີພະລັງງານເດີນເຄື່ອນເທົ່າໃດ ເພິ່ນວ່ານະ. ໂອເຄເນາະທຸກຄົນ, ສຳລັບໂຈດຂໍ້ນີ້ມັນກໍຈະກ່ຽວຂ້ອງກັບພະລັງງານເດີນເຄື່ອນ, ພະລັງງານທ່າຕັ້ງ ແລ້ວກໍອີກຕົວໜຶ່ງທຸກຄົນ ຄືກົດເກນຮັກສາພະລັງງານເນາະ. ກ່ອນຈະໄປແກ້ຂໍ້ນີ້ເດີທຸກຄົນ, ຄູວັນຈະຂໍຂຽນສູດຂອງພະລັງງານທ່າຕັ້ງ, ພະລັງງານເດີນເຄື່ອນມາໃຫ້ນ້ອງໆເຂົ້າໃຈສາກ່ອນ ຫຼືວ່າຂຽນເອົາໄວ້ໃຫ້ນ້ອງເບິ່ງສາກ່ອນເນາະ. ກໍຄືຢ່າງແລກເຮົາຈະຂຽນວ່າເປັນພະລັງງານທ່າຕັ້ງແລ້ວກັນເນາະທຸກຄົນ, Ep ນະ ເທົ່າກັບ mgh ເນາະ. m ກໍຄືມວນສານ, g ກໍອັດຕາເລັ່ງດຶງດູດໜ່ວຍໂລກນັ້ນທຸກຄົນ, h ກໍຄືລະດັບສູງຂອງວັດຖຸທີ່ມັນຢູ່ທຽບກັບໜ້າດິນຫັ້ນເນາະ. ບາດນີ້ມາເບິ່ງສູດຂອງພະລັງງານເດີນເຄື່ອນ ກໍຈະເປັນ Ek ເນາະ ເທົ່າກັບ 1 ສ່ວນ 2 mv ຍົກກຳລັງ 2 ເນາະ. v ກໍຄືຄວາມໄວນະທຸກຄົນ, m ກໍຄືມວນສານເນາະ, Ek ກໍຄືພະລັງງານເດີນເຄື່ອນເນາະ. ບາດນີ້ອີກຕົວໜຶ່ງທຸກຄົນ, ເຮົາຈະຂຽນເປັນສູດຂອງກົດເກນຮັກສາພະລັງງານສັ້ນໆເນາະ, ຄືຜົນບວກຂອງພະລັງງານຢູ່ຈຸດທີໜຶ່ງເນາະ ເທົ່າກັບຜົນບວກຂອງພະລັງງານເນາະ ຢູ່ຈຸດທີສອງ ຫຼືເວົ້າວ່າພະລັງງານກົນຈັກຢູ່ຈຸດທີໜຶ່ງ ເທົ່າກັບພະລັງງານກົນຈັກຂອງວັດຖຸຢູ່ຈຸດທີສອງນັ້ນເອງເດີທຸກຄົນ, ປະມານນີ້ເນາະ. ຕໍ່ມາທຸກຄົນ, ຄູວັນຈະຂໍໄປແຕ້ມຮູບປະກອບກ່ອນເນາະ, ແລ້ວຈຶ່ງໄປກຳນົດສິ່ງທີ່ຮູ້ ມັນຈຶ່ງຈະແມ່ນຢຳເດີ. ກໍຄືຕາມທີ່ເພິ່ນບອກເລີຍເນາະທຸກຄົນ, ເພິ່ນວ່າ ເຮີ້ຍ ວັດຖຸມີມວນສານເທົ່າໃດ 5 ກິໂລກຣາມນີ້ນະ, ມັນຕົກລົງຕາມລວງຕັ້ງຈາກລະດັບສູງ 20 ແມັດທຽບໃສ່ໜ້າດິນແມ່ນບໍ່? ສະນັ້ນໂຕນີ້ນະ ໂຕນີ້ນີ້ເນາະ, ຄູວັນຈະແຕ້ມເປັນວັດຖຸຂຶ້ນມາເລີຍເນາະ. ໂອເຄ ເປັນໜ່ວຍໂຕນີ້ນະ. ເບື້ອງຕົ້ນວັດຖຸໂຕນີ້ນະ ມັນຢູ່ຫ່າງຈາກໜ້າດິນແມ່ນ 20 ແມັດແມ່ນບໍ່ທຸກຄົນ? ນີ້ເນາະ ເປັນຈັ່ງຊີ້ນະ, ສົມມຸດວ່າອັນນີ້ເປັນໜ້າດິນເດີ ປະມານນີ້ທຸກຄົນ, ໃນໜ້າດິນເນາະ. ແລະ ຈຸດທີ່ມັນຢູ່ເບື້ອງຕົ້ນນີ້ເນາະ ມັນສູງຫ່າງຈາກໜ້າດິນມັນ 20 ແມັດປະມານນີ້ທຸກຄົນ. ແປັບດຽວນະ, ຄູວັນແຕ້ມໜ້າດິນຫຍັບອອກມາພີ້ໜ້ອຍໜຶ່ງເນາະ. ໂອເຄ ປະມານນີ້ເດີທຸກຄົນເດີ. ນີ້ ອັນນີ້ຄູວັນຈະໃຫ້ເປັນ h1 ແລ້ວກັນເນາະ, ເປັນ h1 ເດີ. ແລ້ວກໍຈຸດທີ່ມັນເລີ່ມຕົ້ນຕົກນີ້ ຄູວັນຈະໃຫ້ເປັນຈຸດທີໜຶ່ງເນາະ. ອັນນີ້ຄືເພິ່ນວ່າເນາະ ເຮີ້ຍ ເມື່ອມັນຕົກໄດ້ 5 ແມັດນີ້ນະ ຈະມີພະລັງງານເດີນເຄື່ອນເທົ່າໃດທຸກຄົນ? ອັນນີ້ເນາະ ຄູວັນຈະ ປະມານນີ້. ໂອເຄ ອັນນີ້ເອີ້ນວ່າເປັນຈຸດທີສອງເນາະທຸກຄົນ, ຫຼືວ່າຈຸດທີ່ມັນຕົກໄດ້ 5 ແມັດນັ້ນເອງເນາະ, ທຽບກັບລະດັບເດີມຂອງມັນເດີ ປະມານນີ້ເນາະ. ຈຸດນີ້ຖືວ່າເປັນຈຸດທີສອງເນາະ ທີ່ມັນຕົກລົງມາໄດ້ນັ້ນເອງ. ແລ້ວກະມັນຈະມີເນາະ ລວງສູງຕັ້ງແຕ່ຈຸດທີ່ມັນເລີ່ມຕົ້ນຕົກມາຫາຈຸດທີສອງນະທຸກຄົນ ແມ່ນ 5 ແມັດເນາະ, 5 ແມັດ ຄືໂຕນີ້ນະ ໂຕນີ້ນີ້ ເຮົາຈະໃຫ້ເປັນ h2 ເນາະ. ແລະເນາະ ຈາກຈຸດທີສອງນີ້ ທີ່ວັດຖຸຍັງຢູ່ນີ້ນະທຸກຄົນເນາະ, ທີ່ວັດຖຸຢູ່ລະດັບທີສອງນີ້ນະ ມັນຍັງມີລວງສູງທຽບກັບໜ້າດິນແມ່ນໂຕນີ້ອີກເດີທຸກຄົນ. ອັນນີ້ເຮົາຈະໝາຍເປັນ h3 ເນາະ, ຄູວັນຈະໝາຍເປັນ h3 ນະ ປະມານນີ້. ແລ້ວກະໂຕນີ້ທຸກຄົນ ຄູວັນຈະໝາຍທິດການເຄື່ອນທີ່ຂອງວັດຖຸນີ້ເນາະ ທີ່ມັນຕົກລົງມາຈັ່ງຊີ້ເດີ ທິດຂອງມັນເນາະ ປະມານນີ້. ນີ້ຄືຮູບປະກອບບົດໂຈດຂອງມັນເດີທຸກຄົນ ໃຫ້ທຸກຄົນເຂົ້າໃຈເນາະ. ແລ້ວກະເຮົາມາເບິ່ງເບື້ອງຄວາມໄວຂອງມັນບາດນີ້ນະທຸກຄົນເນາະ, ໃນການຕົກຂອງວັດຖຸເດີທຸກຄົນເດີ ມັນຈະຄືກັນກັບ ຂໍໂທດເນາະ ໃນການຕົກຂອງວັດຖຸນີ້ນະ ມັນຈະຄືກັບການເຄື່ອນທີ່ ເລັ່ງປ່ຽນແປງຂອງວັດຖຸເນາະ. ສະນັ້ນ ຈຸດທຳອິດຂອງການຕົກນະທຸກຄົນນະ ທຳອິດເດີ ຄວາມໄວຂອງມັນຈະເປັນສູນເນາະ. ຄວາມໄວຈະເປັນສູນ ໝາຍຄວາມວ່າ v1 ຈະເປັນສູນ ເພິ່ນຈະຖືແນວນີ້ຕະຫຼອດນະທຸກຄົນ. ຖ້າມັນຕົກລົງມາຮອດຈຸດທີສອງເນາະ ແນ່ນອນທຸກຄົນ ຈຸດນີ້ນະ ຄວາມໄວມັນກໍຈະເພີ່ມຂຶ້ນເປັນ v2 ເນາະ ແຕ່ເປັນເທົ່າໃດບໍ່ຮູ້ ແຕ່ວ່າມັນມີຄວາມໄວແນ່ໆ ປະມານນັ້ນເດີ ຖ້າມັນຕົກລົງມາເນາະ. ທີນີ້ທຸກຄົນ ເມື່ອເຮົາໄດ້ຮູບປະກອບບົດໂຈດຈັ່ງຊີ້ແລ້ວ ກໍໄປກຳນົດສິ່ງທີ່ຮູ້ເລີຍ ຄືຮູ້ເນາະ ຮູ້ຫຍັງແດ່? ໜຶ່ງ ແມ່ນມວນສານຂອງມັນເນາະ ເທົ່າ 5 ກິໂລກຣາມ ເຮົາກໍຂຽນມາເລີຍເນາະ. ທີສອງ ແມ່ນລວງສູງຕົວແລກແມ່ນບໍ່ ທີ່ມັນຢູ່ຫັ້ນນະ ທຽບກັບໜ້າດິນ ກໍຄືຕົວນີ້ເນາະ h1 ນະທຸກຄົນ h1 ເນາະ ເທົ່າກັບ 20 ແມັດນະ ແລ້ວກະຕໍ່ມາເນາະ ເພິ່ນວ່າໃນຂະນະທີ່ມັນຕົກໄດ້ 5 ແມັດເນາະ ມັນຈະມີພະລັງງານເດີນເຄື່ອນເທົ່າໃດ? ກໍຄືຫຍັງທຸກຄົນ? ຕົວນີ້ຄື h2 ນະ ຕົກໄດ້ 5 ແມັດປະມານນັ້ນເນາະ. ແລ້ວກໍເພິ່ນກໍຖາມວ່າ ເຮີ້ຍ ໄອ້ພະລັງງານເດີນເຄື່ອນຢູ່ຈຸດນີ້ມີເທົ່າໃດ? ກໍຄືວ່າມັນຈະຕ້ອງເປັນ Ek2 ເນາະທຸກຄົນ ເທົ່າເທົ່າໃດ ເຫັນບໍ່? ບາດນີ້ໃນການທີ່ນ້ອງໆທີ່ຈະໄປແກ້ນະທຸກຄົນເດີ ດຽວຄູວັນຫຍັບອັນນີ້ກ່ອນເນາະ. ເບື້ອງຕົ້ນນີ້ໃຫ້ນ້ອງໆຄຳນຶງຈັ່ງຊີ້ ຖ້າຫາກວ່ານ້ອງໆຈະໄປໃຊ້ສູດເລີຍວ່າ ເຮີ້ຍ ເຮົາໃຊ້ສູດວ່າ ຈະໄປຊອກ Ek2 ນະ ໃຊ້ສູດວ່າ Ek2 ເທົ່າກັບ 1 ສ່ວນ 2 ນີ້ນະທຸກຄົນເນາະ ເທົ່າກັບ mv ເນາະ 2 ຍົກກຳລັງ 2 ນະ. ເປັນຫຍັງຈະເປັນ v2 ຍົກກຳລັງ 2? v2 ນີ້ກໍຄືວ່າມັນຢູ່ຈຸດທີສອງເນາະ ແລ້ວກໍກຳລັງ 2 ນີ້ຕາມສູດມັນຍົກຢູ່ແລ້ວເນາະ. ທີນີ້ຖ້າເຮົາຈະໃຊ້ສູດນີ້ເລີຍທຸກຄົນ ມັນໄດ້ບໍ່? ໃຫ້ນ້ອງໆເບິ່ງນະ ຕົວ m ເຮົາຮູ້ຢູ່ ແຕ່ວ່າຕົວ v2 ນີ້ເຮົາບໍ່ຮູ້ວ່າມັນມີຄ່າເທົ່າໃດເນາະທຸກຄົນ. ຖ້າຫາກວ່າບໍ່ຮູ້ວ່າ v2 ນີ້ມີຄ່າເທົ່າໃດ ສະແດງວ່າ ເຮີ້ຍ ໃຊ້ສູດນີ້ເລີຍ ມັນຍັງບໍ່ຊັບພອດເທື່ອເນາະທຸກຄົນ. ຖ້າເປັນອັນນີ້ເຮັດແນວໃດລະບັດນີ້? ໃຫ້ນ້ອງໆຈື່ນະ ໃຫ້ນ້ອງໆໄປໃຊ້ກົດເກນຮັກສາພະລັງງານເດີທຸກຄົນ ມັນຈະງ່າຍທີ່ສຸດເລີຍ ເລກແບບນີ້ນະເດີ. ຖ້າໃຊ້ສູດເລີຍບໍ່ຊັບພອດ ໄປໃຊ້ກົດເກນຮັກສາພະລັງງານເນາະ. ມາ ໂຕນີ້ບັດນີ້ນະ ສະແດງວ່າຕອນນີ້ເນາະ ເຮົາຈະໄປ ຈາກສູດແນວນີ້ກໍໄດ້ເດີທຸກຄົນເດີ ຈາກສູດເນາະ ຫຼືວ່າຈາກກົດເກນຮັກສາພະລັງງານນັ້ນແຫຼະ ຜົນບວກຂອງພະລັງງານຢູ່ຈຸດທີ 1 ເທົ່າກັບຜົນບວກຂອງພະລັງງານຢູ່ຈຸດທີ 2 ເນາະ. ທີນີ້ເຮົາກໍຂຽນແຈກອອກມາວ່າ ເຮີ້ຍ ໄອ້ຈຸດທີ 1 ນີ້ເນາະ ແນ່ນອນມັນກໍຕ້ອງມີຫຍັງ? ມີ EK1 ເນາະ ບວກກັບຫຍັງທຸກຄົນ? ບວກກັບ EP1 ນະ ເທົ່າກັບຫຍັງ? ຈຸດທີ 2 ກໍຈະມີ EK2 ເນາະ ທີ່ເຮົາຕ້ອງການຊອກຫານີ້ ບວກກັບຫຍັງ? EP2 ເນາະ ປະມານນີ້ນະທຸກຄົນ. ແລ້ວທີນີ້ເນາະ ເຮົາຈະມາຄັດພະລັງງານໂຕໃດທີ່ມັນເປັນສູນອອກໄປກ່ອນເນາະທຸກຄົນ ນັ້ນກໍຄືພະລັງງານ EK ຢູ່ຈຸດທີ 1 ນັ້ນເອງເນາະ ມັນຈະເທົ່າສູນ. ເປັນຫຍັງຈຶ່ງເທົ່າສູນ? ໃຫ້ນ້ອງສັງເກດນະ ງ່າຍໆເລີຍເນາະ ຄືຕອນນີ້ທຸກຄົນ ພະລັງງານທີ່ກ່ຽວຂ້ອງກັບຄວາມໄວຄືພະລັງງານເດີນເຄື່ອນແມ່ນບໍ່? ຢູ່ຈຸດທີ 1 ເລີ່ມຕົ້ນຕົກ ເຮົາຖືວ່າຫຍັງ? ເຮົາຖືວ່າ V1 ເປັນສູນ ຖ້າ V1 ເປັນສູນນະ EK1 ມັນກໍເປັນສູນເນາະ. ແຕ່ວ່າ EP1 ນີ້ມັນຍັງມີໄດ້ທຸກຄົນເນາະ EP ນີ້ນະ ເນາະ ເປັນພະລັງງານທ່າຕັ້ງກ່ຽວຂ້ອງກັບລວງສູງເນາະ. ຈຸດທີ 1 ນີ້ເຫັນບໍ່? ມີລວງສູງທຽບກັບໜ້າດິນ ສະແດງວ່າມີພະລັງງານທ່າຕັ້ງເນາະ. ແລ້ວກໍຈຸດທີ 2 EK2 ນີ້ຕ້ອງມີເນາະ ເພາະວ່າຄວາມໄວມັນຈະເພີ່ມຂຶ້ນແມ່ນບໍ່ທຸກຄົນ? ແລ້ວທີ່ສຳຄັນເພິ່ນໃຫ້ເຮົາຊອກຫາ EK2 ເດ້ ອັນນີ້ເຮົາຕ້ອງໄດ້ເອົາໄວ້ເນາະ. ແລ້ວກໍ EP2 ມີບໍ່? ມີນະທຸກຄົນ EP2 ເພາະຫຍັງ? ເພາະວ່າລະດັບສູງທີ່ວັດຖຸຢູ່ຈິງໆນີ້ນະເນາະ ມັນຍັງຕອນນີ້ນະ ມັນທຽບກັບໜ້າດິນນີ້ນະ ມັນແມ່ນ H3 ທີ່ລະດັບສູງໂຕນີ້ນະທຸກຄົນ. ຢ້ຳນະ ລະດັບສູງເນາະທຸກຄົນ ການໃຊ້ຂອງສູດຂອງພະລັງງານນີ້ນະ ລະດັບສູງຕ້ອງເອົາລະດັບສູງທີ່ວັດຖຸຢູ່ຕອນນັ້ນຈິງໆ ທຽບກັບໜ້າດິນເດີທຸກຄົນເດີ ບໍ່ແມ່ນວ່າລະດັບສູງທີ່ມັນຕົກໄດ້ນີ້ໄດ້ ໃຫ້ນ້ອງໆຈື່ເນາະ. ໂອເຄ ມາ ຖ້າເປັນອັນນີ້ເນາະ ເຮົາກໍແຈກສູດອອກໄປເລີຍນະທຸກຄົນ. ໂຕທີ 1 ນີ້ເນາະ ແນ່ນອນເນາະ ກໍຄື EP1 ກໍຈະເປັນ MG ເນາະ H ກໍເປັນ H1 ນະທຸກຄົນ ແລ້ວກໍເທົ່າກັບ EK2 ທີ່ເຮົາຕ້ອງການ ກໍຂຽນປະໄວ້ເນາະ. ຕໍ່ໄປບວກກັບ MG ເນາະ H ໂຕນີ້ກໍຄື H3 ນະທຸກຄົນ ແຕ່ວ່າ H3 ຂອງເຮົານີ້ນະທຸກຄົນ H3 ນີ້ເນາະ ມັນຈະເທົ່າກັບຫຍັງ? ມັນຈະເທົ່າກັບ H1 ນະ ລົບກັບ H2 ເຫັນບໍ່? ຖ້າເຮົາຢາກໄດ້ລວງສູງຊ່ວງນີ້ນະທຸກຄົນ ເຮົາກໍຕ້ອງເອົາລວງສູງທັງໝົດໂຕນີ້ເນາະ ລົບອອກລວງສູງໂຕນີ້ ມັນກໍຈະເທົ່າໂຕນີ້ເນາະ ງ່າຍໆນະ ປະມານນີ້ເລີຍເນາະ. ບາດນີ້ທຸກຄົນ ເຮົາຈະຂຽນໄດ້ວ່າ M ເນາະ GH1 ນະ ເທົ່າກັບ EK2 ອັນນີ້ EK2 ນະ ຄູຫວັນລືມເນາະ ແລ້ວກໍ M ເນາະ ອັນນີ້ G H ໂຕນີ້ H3 ບ່ອນໃດມີ H3 ເຮົາກໍຈະເອົາ H1 ລົບຫຍັງທຸກຄົນ? ລົບ H2 ມາໃສ່ເດີ ປະມານນີ້. ເຮົາແທນຄ່າເຂົ້າໄປບາດນີ້ທຸກຄົນ M ນີ້ເທົ່າໃດ? ເພິ່ນໃຫ້ມາ M ກໍແມ່ນ 5 ເນາະ G ນີ້ແມ່ນອັດຕາເລັ່ງດຶງດູດໜ່ວຍໂລກເນາະ ຫຼືວ່າຄ່າກຣາວິຕີ້ນັ້ນເອງ ກໍຈະເທົ່າ 10 ແມັດຕໍ່ວິນາທີຍົກກຳລັງ 2 ນະທຸກຄົນ. H1 ແມ່ນ 20 ແມ່ນບໍ່? ເອີ ປະມານນີ້. ຈຸດທີ 2 ແມ່ນ EK2 ເຮົາຕ້ອງການເອົາໄວ້ທຸກຄົນ ແລ້ວກໍ M ກໍຄືເກົ່າເນາະ ເປັນ 5 ເນາະ G ກໍຄູນ 10 ແມ່ນບໍ່? H1 ລົບ H2 ມັນກໍຄືຫຍັງ? ມັນກໍຄື 20 ເນາະ ລົບ 5 ເດີທຸກຄົນເດີ ເອີ ປະມານນີ້. ບາດນີ້ມາໄລ່ດ້ານນີ້ນະ ດ້ານນີ້ເຫຼືອເທົ່າໃດເນາະ? 10 ຄູນ 20 ເນາະທຸກຄົນ ກໍຄື 200 ເນາະ 200 ຄູນກັບ 5 ເນາະ ເອີ ເປັນສອງຫ້າສິບ ກໍຄື 1000 ນັ້ນເອງນະ ດ້ານນີ້ເນາະ ເຫຼືອ 1000 ນະ ເອີ ໂຕນີ້ເປັນ EK2 ຄືເກົ່າເນາະ ເອີ ແລ້ວກໍດ້ານນີ້ເດີທຸກຄົນເດີ ເອົານີ້ເນາະ 20 ລົບ 5 ກໍອອກ 15 ເອົາ 15 ເນາະ ບາດນີ້ມາຄູນກັບຫຍັງທຸກຄົນ? ເອົາ 15 ມາຄູນກັບ 10 ກໍເປັນໃດ? ເປັນ 150 ເນາະທຸກຄົນ ເອີ 15 ຄູນກັບ 10 ເດີ ອອກ 150 ບາດນີ້ເອົາ 150 ເນາະ ມາຄູນກັບ 5 ໂຕນີ້ ເອີ ວິທີງ່າຍໆເນາະທຸກຄົນເດີ ເຮົາຈະເອົາສູນນີ້ອອກໄປກ່ອນເນາະ ແລ້ວໄວ້ຕື່ມທາງຫຼັງມັນກໍໄດ້ ສະແດງວ່າເອົາ 5 ຄູນ 15 ນີ້ເນາະ ໄດ້ເທົ່າໃດ ແລ້ວຈັ່ງຕື່ມສູນໜຶ່ງໂຕເຂົ້າໄປທາງຫຼັງ ມັນຄືຈົບເດີທຸກຄົນເດີ ຫ້າຫ້າ 25 ເນາະ ຂຽນຫ້າຈື່ສອງເນາະ ຫ້າໜຶ່ງຫ້າໃສ່ສອງເປັນເຈັດແມ່ນບໍ່? ຕື່ມສູນໂຕໜຶ່ງໂຕນີ້ນີ້ກໍເປັນ 750 ເນາະ ປະມານນີ້ນະ ອັນນີ້ຄື 750 ເນາະ ຖອນ EK2 ເລີຍທຸກຄົນເນາະ ຖອນ EK2 ນີ້ມັນຈະເທົ່າເທົ່າໃດ? ໝາຍຄວາມວ່າເຮົາຈະຍ້າຍເນາະ 750 ນີ້ມາຫາ 1000 ນີ້ ຈາກບວກກໍຈະເປັນລົບນະທຸກຄົນ ເອີ ເອົາ ບາດນີ້ 1000 ລົບອອກ 750 ເຫຼືອເທົ່າໃດທຸກຄົນ? ອັນນີ້ 750 ແມ່ນບໍ່? ອັນນີ້ສູນເນາະ 10 ລົບ 5 ກໍເຫຼືອຫຍັງ? ກໍເຫຼືອຫ້າ ຈື່ໜຶ່ງໃສ່ນີ້ທຸກຄົນ 10 ລົບ 8 ກໍເສດສອງແມ່ນບໍ່? ເອີ ແລ້ວຈື່ໜຶ່ງໃສ່ນີ້ ໜຶ່ງລົບໜຶ່ງກໍຄືສູນ ເຫຼືອ 250 ນັ້ນເອງນະທຸກຄົນ ເອີ ນະ 250 ເຫັນບໍ່? ເຮົາໄປເບິ່ງດູຂໍ້ໃດທີ່ຖືກຕ້ອງທຸກຄົນ 250 ກໍຄືຂໍ້ ຂ ໄຂ່ນະ ຖືກຕ້ອງເນາະ ຂໍ້ນີ້ນັ້ນເອງເນາະ ແຕ່ວ່າຄູຫວັນຢ້ຳບາດທ້າຍອີກບາດໜຶ່ງເດີທຸກຄົນເດີ ໃນສົກຫຼັງໆນີ້ເນາະ ຂໍ້ 11 ກັບຂໍ້ 12 ນີ້ ລັກສະນະນີ້ບໍ່ຄ່ອຍອອກແລ້ວ ເພິ່ນຈະອອກແຕ່ບົດຮຽນຂອງ ມ. 4 ຈິງໆ ນະທຸກຄົນ ເອີ ໂອເຄເນາະ ສຳລັບຄຳຖາມຂອງບົດເສັງຈົບຊັ້ນສົກ 2016-17 ຂອງ ມ.4 ໃນວິຊາຟີຊິກສາດນີ້ກໍຈົບສ່ຳນີ້ນະທຸກຄົນນະ ຂໍຂອບໃຈເນາະ.